22º canto, tradusion in veneto, Renato De Paoli. Mi go visto za el cavalier muarse nel canpo e scominsiar a riunir e farse veder, e a olte sucede che i parta par la guera. Coridor go visto par l'isola vostra, o aretini, e go visto agir e guadar l'acqua, far torneo e corar in giostra, quando con trombe e quando con campane, coi tamburi e moti de castelani, e con robe nostrane e con strane, ne za così deventà se na mela, cavalier go visto muar nei pedoni, né nave a vista de isola o de stela. Noantri andavene con li diese demoni a Rialto. Ahi, che gran compagnia! Ma la cesa coi santi e in ostaria coi ciasosi, anca l'arsenal era la me intesa, par vedar de la bolgia ogni modo de laorar e de la gente che gh'è drento indafarà. Come i delfini quando i fa segno al marinar co l'arco inte la schena, che i se prepara de no finir in seca. Ciare olte cosita a lezar la pena mostrava a nesun dei pescadori in pecato la seca. E i scondea piasè in presia del pensiero, e come a l'orlo de l'acqua de un foso, za le ranete pur col muso fora, sì che sconde i pie e l'altro groso, gh'era da ogni parte i pescadori. Ma come rivava Barbariza, cosita se scondea soto la vergogna, lu l'ha visto e ancò nel cor el bate forte, uno spetar cosita come quei che t'incontri, che na rana resta e che l'altra salta drento sconto soto l'acqua. E Sgrafacan, che gli era piasè contrario, el ga inrizolà l'impegolà i cavei e tira su che mi me parea na lontra. I savea za de tuti quanti el nome, sia i notai quando l'è stà eleti, e po che i se reciamava, spetà come: «Eh, Rubicante, fa che ti li meti le ongione adoso, cosita che te li scorteghi!» sbraiava tuti insieme i maledeti. E mi: «Maestro mio, fa se te pol che te sapi ci l'è el disgrazià vegnù a man de aversari sui.» E el me barcarol gli acostè a fianco, el ga domandà ci i fuse, a quel i m'ha risposto: «Mi so stà nel regno de Navarra nato, me mama al servizio d'un sior m'ha meso, che m'avea generà d'un ribaldo de sgrafador de lu steso e de so robe. Dopo so stà fameio del bon re Tebaldo. Qua me son meso a far barateria, de quela mi pago le tase in sto momento.» E Ciriaco, che da la boca che ven fora, che da ogni parte un'osanna e un porco, li fè sentir come quando i ga la luna storta. Tra mal gate era vegnù el sorcio, ma Barbariza li ha sarà coi brazi e dixe: «Stè in là, fin che no lo inforco.» E el me maestro s'ha rivolto: «Domanda», dixe, «ancora se piasè dixito saver da lu prima che chi altri li desfa.» E el condutor de la me barca, dunque: «Or dì, dei altri ri conosui ti qualchedun, conosito ti qualchedun che sa el latin soto l'arsenal?» E quei lì: «Mi da le me parte poco l'è, da uno che l'è stà lì vicin, cosita fuse mi ancor, ancor lu cuerto, che lì no gavaria paura de onge che sgrafa né de uncini.» E Libicoco: «Masa emo patìo», l'ha dito, e ciapà el brazo con el caucio, siché sbregando se porta un lacerto. Draghignazo ancò i vol dar de torsela e scapar a gambe, onde el morto suo de lori s'ha rivolto intorno col mal tolto. Quando lori un poco s'à rapacifichè e stè, a lu che ancora guardava la so ferita, e ga domandà l'acua mia sensa paura: "Ci elo stà quel che ga scuminsià la barufa, dime, cosa faresito par vegner a prua, al comando?" E lu ga risposto: "So stà frate Gomita, in quel de Gallura, posto de ogni imbroio, che el ga vu par nemici de so nono in prigionia, e fe sì lori che ogni uno se fa gloria, schei s'à cavà, e molè pian pianin, sicome i dise, e nei altri ufici anca, comercio no l'è mia stà picolo, ma groso asè, uso come lu nono Michel Zanche, de Longoduro, Isola d'Oro, e a dir de Sardegna le lengue de lori no se sente strache, e mi vedito che l'altro che digrina i denti, che diria anca, ma go paura de quelo, no se prepara a ciavarme la figa." E là el gran proposito volto al fanfaron, elo che stralunava i oci par farli dir, l'à dito: "Fate in costa, maledeto osè." "Se vualtri volì veder e scoltar", e scuminsia a spaurirse vicin. Toscani o lombardi, mi ghe ne farò vegner, ma la staga le male barche col porco al ceso, cosita che lori no i ga mia paura de le so vendete, e mi, sentandomi in sto lago lisio come l'oio, parché mi so, ghe ne fao vegner sete quando mi fischiarò, come l'è nostro uso de far alora che salta fora dai laghi, se mete. Cagnazo e che 'l moto l'alza el muso, cascando la testa, el dise: "Scolta la malizia che lori à pensà de butarse zo in acua." Alora lu, che gavea soghe asè ben mese, l'à risposto: "Malizioso i è masa quando a mi procuro la me piasè trista." Arlechin no se tien e riserva ai altri, dise a lu: "Se te te scaldi, me te vegno adrio dal guado al Po, ma batarò sora l'arsenal le ale, el tabaro. Te ghe lasi el col e sia la riva a difenderte, a vedar se ti solo piasè de noantri te conti." E ti, che te lezi, scoltarì novo zugo, ogni olta da n'altra costa i oci à girà, quel prima che ga da far questo, che l'era el piasè cruo. E el navarese, ben so, da tempo l'à catà su e l'à fermà le piante isolane in un porton. L'è saltà el proposito, lori i s'à desfà de ognuno, che ciascun de colpa, ma quei piasè che i à causà el difeto, però el s'à moso e l'à sbraià: "Ti te si rivà!" Ma poco a conta, che à ciapà el volo el sospeto, e no i à podù tirar inanzi a quei ghe ndà storto a quell'indirizo, volando suso al peto, no de boto l'anara ne la bote ghe toca far, a quando al falcon e se prepara e zo el se tufa, e lu vien su ciuciarà e roto. Inrabià Calcabrina de la fanteria, volando indrio, i à tegnù nel vago, che campa asè par far barufa, e come el baratier l'è sconpario, cosita l'à girà i artigli el so compare e l'è ndà con lu sora el foso ciapando el mito. Ma che l'altro l'è stà ben spavier e arafador, e a rafar ben lu insieme, caschè nel mezo del bolente staro o pignata, e el caldo arafador subito è scapà. Ma però, de levarse le isole venete, s'avea invischià le ale sue, compromesa la fuga. Barbarizza coi altri sui se lamentava, quatro n'à fati volar da l'altra costa, tuti rabiosi, saltari e asè de corsa, de qua e de là è vegnù zo la posta, i à meso i uncini verso l'impalè, che i era za coti drento a le coste, e noantri i emo lasè lori cosita impalè.